Àireamh a dhà, leasaich an sgeulachd sin cho fad 's as urrainn dhuibh. Nuair a tha an sgeulachd agad, tha thu toilichte leis, bu chòir dhut script a sgrìobhadh. Ach an uair sin, dèan dreach a bharrachd den script sin. An uair sin, leugh an dreach sin don sgioba agad, agus èist ris a' chomhairle aca, agus an uair sin, dèan dreach a bharrachd. Agus dreach a bharrachd. Agus dreach a bharrachd. Agus dreach a bharrachd. A bheil feum agad air an loidhne de chòmhradh an sin? Leugh na gu lèir, a bheil na caractaran seo creidsinneach? Nam bharail-sa, 's e an dòigh as fhasa sgeulachd sgoinneil a sgrìobhadh, 's e a bhith a' cumail rudan gu math sìmplidh. Thuirt Aristotle ann an aiste bho Poetics gum bu chòir trì aonachdan a bhith ann: ùine, àite agus gluasad, tachartasan, mar action. Nis, faodaidh sibh na riaghailtean sin a lùbadh gun teagamh sam bith, ach tha e fada nas fhasa a bhith gan leantainn, chanainn-sa. Cuideachd, bu chòir dhuibh a bhith a' smaointinn mu na goireasan a th' agaibh fhad 's a tha sibh a' sgrìobhadh an script. Mas e deugairean a th' annaibh, agus tha sibh fhathast san àrd-sgoil, agus tha na h-actaran uile nan deugairean cuideachd, agus chan eil airgead sam bith agaibh, 's dòcha nach bu chòir dhuibh sgeulachd a sgrìobhadh far a bheil sibh anns na speuran, 200 bliadhna san àm ri teachd. Ma bha sibh gu math fortanach no dìreach uabhasach glic, 's dòcha gum b' urrainn dhuibh na rudan sin a dhèanamh, ach tha sibh a' gabhail riosg gu math mòr, agus sin a tha mi ag ràdh, chan fheum sibh sin a dhèanamh airson film math a chruthachadh. Thuirt Sergei Prokofiev, sgrìobhadair ciùil bhon Ruis, gu bheil fhathast iomadh rud brèagha ri ràdh ann an C major. Uill, sin a tha mi fhìn a' feuchainn ri ràdh, gu bheil fhathast iomadh sgeulachd sgoinneil ri innse a tha stèidhichte ann an àrd-sgoil le deugairean. Seo na rinn mi le Eòin Beag Latha Mòr. Cha robh mi air film stiùireadh gu ceart riamh, agus bha na h-actaran agam uile neo-chleachdte ri a bhith air beulaibh a' chamara, is mar sin bha mi ag iarraidh rudan a chumail sìmplidh, agus bha mi a' sgrìobhadh caractaran far an robh iad a' cluich iad fhèin ann an dòigh. Cuideachd, cha robh sinn eòlach air àiteachan a dh'fhaodadh sinn filmeadh a bharrachd air an sgoil agus na taighean againn, is mar sin bha mi dìreach a' sgrìobhadh sgeulachd a bha stèidhichte anns an àrd-sgoil agus taigh Eòghainn MacDonald. Cha robh ARRI Alexa agam, no solasan cinema, is mar sin bha mi a' sgrìobhadh sgeulachd a dh'fhaodadh a bhith ann an stoidhle mockumentary. Ma chuir sibh an obair a-steach a' cruthachadh an sgeulachd seo, carson a bhiodh sibh ag iarraidh sin a chaitheamh air falbh air script lag agus an uair sin film lag?